Ha ju Moya kiulongthsünü Women CY Jubilee azakhi mung chingnü thiyu khülang hade thayukchoh. Ha Moya kiulongthsü kiki ha 1949 ching thsükhi to. Tüsho kheakü Thrünpuhnü isa rhangdung thsüde lakhi hodenü Women CY Jubilee ju khihni 4 date to 5 date khiungde Women CY Jubilee mungchoh. Rhangdung thsüde zojihkhi hodenü isanü, isa kiulongthsünü she khide thsüde asühde langkhi pü alangla. Hanrü küdükhüh azahchoh khide asühde hoshihpü isa mükin zola. Jumonü alalanü she asühde ha Golden Jubilee ha hoshihpü mulongde jipla. Makshe. I Moya Head Gaonbura inü she khülang hade thayukchoh. Thrünpuh thanki de arükhi women tüsho youth Golden khiungkhi isa kiulongthsünü she asühde alangde mungla. Moya Baptist Church Women tüsho Youth Golden Jubilee münchi kherenü rhimba le luda bala isanü tamkhüntamnüde alangkhi nangde kiulongbo ching thsümütsü küpkhuk mishe lungshe tümü müla kiulongdo thsürübonü bebah akinrü thsürübo alalanü tamkhüntamnüde alangkhi nangde nimung atsü müngühjihdo khide Thrünpuh mungshichoh. Nimung amütsü, kuhi amütsü arüsho mulong kibah thsükdo alabah de yambo alalanü tamkhüntamnüde alangkhi nangde nimung atsü Thrünpuhnü isa kilim müngühjihdo. Kherenü rhimba le shiri arü lim kim khiungde Thrünpuh yu, Thrünpuh khün bolung jiji chingnü shihcham lude amükhuhbah khiungke limnü küdükhüh arübah thsüde arü khiungshihpü tüsho kiulong ching larü müngühmühibah thsangyurünü tümüpürü thsangyubah isa Moyarü kiurü thsürübo akinrü thsürü alala tüsho khiungke limnü arübo thsü alalashe isa alala müngühmühibah thsungkheak alalanü tamkhüntamnüde alanganü de ha nüsabo ki mushuchoh. Hello. Isa alala kilim biang Youth Women Golden Jubilee asühkhi yushak isa alala kilim biang thakhiungchoh. Isanü kheakü alala ready thsüdarüdo khere tüsho shiri de isanü shiri khiungde münchi alupü thsüde la. Jumonü khihni isa kiulong ha area bo chingnü isa hanrübo arübah ju thsungkheaknü she isa khide mülang kukde alala kilim biang alangde la. Junü mutuklode khere thsürünbah isa münchi dangkhi de abütsüde la nü isa münchi akheam khiungde isa müngühmühide hoshihbah thsüde isa alalanü she tamkhüntamnü ching lümkhitachangde de ha thiyushak atsü nüsa kilim thakhiungchoh. Hi. Alala kilim isa Moya Women and Youth Golden Jubilee salüm khiungshihchoh. Isanü tamkhüntamnüde alakhi nangde Women and Youth Golden Jubilee date 4 and 5 June 2022. Ha nimung thsungkheak isanü mulong sangsangde küdür nimung dünjibah, küdür nimung arübah isanü khide lümde mulong sangsangde tamkhüntamnüde alangdo tüshe khihni khide thsüde nimung she rhangdung she atsü müngühjihbah le isa ha nimung isa program lupü khiungde arüshihkhi ha thsungkheak ha Atungpuh kilim khide makshe jihde isa kiurü thsürü tüsho society alala akinrü mihtsürü alalashe rhangdung kuhi atsü zojihkhi dünkheak Atungpuh mutuklode mungshi jihlochoh. Khihni isanü ha thsungkheak program lupü thsungkheak isanü khide akeanangde berübo athunurübo tüsho ju ching ajakde borübonü she khide ha mülangbo lurungde khide münchi akeanang atsü thsüpü thsungkheaknü khide akeanangde rhimode alala busy thsüde langla. Jumonü ha program ching hanrü kiurü thsülashe mihtsürü küdükhüh arübanü khide asühde lang arüchang. Isanü she khide asühde lang alangla. Nüsa miro ngüchoki, nüsa jak ngüchoki, isa she khide asühbah de. Isanü khide mulong lamde. Mahsam jia lasho thuruk she arang. Tüsho thürü she arang. Isa khide asühde lang. Isa rangkheamde müngühmühi thsüde amongbah le de ki nüsa kilim. Hanrü kiurü küdükhüh arübanü asühde arang. Khide isanü she asühde lang alangla de ki hoju thayukchoh. Amung müsüh ki asang. Ajing, Moya Baptist Church Women and Youth Golden Jubilee Planning Secretary. Isanü kim asang chingnü lümde alakhi, Golden Jubilee kimji chongbanü de lümde alakhi, kiri chaknü münchi dünjibah. Ha kiurü mihtsürü küdükhüh hanjulung lanü, tüsho delegatesbo küdükhüh arüku lanü, isa planning hode asühde lang jihchoh. Tüsho ha yo channel ching küdükhüh nü chachonü. Alalanü she tambo nü ching runga, ha münchi akong nüshe kutsung chaknü ha thao jihchoh, makshe.